Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Tribuners. Jumpa lagi dengan kami, Tribun Ambon, dan saat ini saya berada di depan kantor Dinas Perhubungan Kabupaten Maluku Tengah. Di sini, Tribuners, puluhan sopir di sini sudah terlihat, ya. Ada 2, 4, 6, 8, 10, 2, sekitar 13, ya. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 15 unit kendaraan angkutan umum tengah terparkir di depan kantor Dinas Perhubungan ini. Ya, mereka ternyata datang untuk meminta kenaikan tarif angkutan umum kepada Dinas Perhubungan Maluku Tengah nih. Kita tanya para sopir ini. Satu orang bicara dulu. Nah, bicara saja. Dong datang untuk minta apa? Minta harga oto naik, Pak. Harga oto naik? Iya. Oke, harga oto naik. Ini dari Makariki ke Masohi, ya? Iya. Oke, Makariki ke Masohi. Dong ingin harga oto naik berapa? Iya, naik 1.000 jua to, Pak. Naik 1.000. Iya. Dari? Dari Masohi ke Makariki. Oke, itu Masohi Makariki berapa sekarang? Sekarang 7.000. 7.000? Iya. Dong minta naik 1.000? 1.000. Naik 1.000, ya. Oke, tapi itu nanti penumpang seng mengeluh? Penumpang harus memang su bayar tu saparu tu, Pak, to. Cuma katong minta dari sini, Pak. Oh, minta legalisasi dari pemerintah daerah lewat Dinas Perhubungan. Iya. Oke. Om sapa? Yopi, Pak. Yopi. Ya, Tribuners. Ini Tribun Ambon ya, lagi live. Jadi sudah tayang ini om-om sopir nih, sopir-sopir Makariki. Memang karena antri BBM di SPBU lama, ya. Lama. Ini, Pak, maksudnya apa lagi, Pak? Ini kan 1 liter kan 10.000 tuh, Pak, tuh, di SPBU. Maksudnya batas bensin 200. Katong seng pikir harga minyak 10.000. Oke. Yang penting kasi bebas lah, isi full, supaya katong mancari jua bae-bae. Oh, begitu. Iya. Ini sebenarnya baru antri setengah mati nih. Baru jua batas isi cuma 200.000. Jadi dong minta supaya seng ada. Oh, isi full. Iya, biar jang batasi bagitu. Iya, jang batasi. Oke. Seng katong setengah mati, Pak. Setengah mati. 10.000 1 liter, baru kalau cuma isi batas 200. Oh, begitu, ya. Ambe akang samua katong jadi apa lai? Oh, yes. Oke. Orang Batam semua monopoli katong orang mancari ni. Oh, begitu. Selama ini dong jaga isi berapa saja? Batas 200. Batas 200.000. Dari 150 pertama. Bulan lalu tu 150, tapi akang su nae 200. Akang su nae 200. Iya. Itu pun seng samua Pertalite, ya? Iya. Kadang-kadang campur Pertamax. Oh, Pertalite. Oh, campur lai. Pertamax 50, sisa Pertalite. Sisa Pertalite. Jadi kalau macam 200, isi Pertamax 50. Sisanya Pertalite. Iya. Oh, makanya katong setengah mati. Cuma yang penting dapa. Yang penting dapa. Maksudnya dapa, kalau bisa, 3 jam, lalu kalau bisa isi full. Mau isi bilang habis. Oh, oke. Om nama siapa? Peter Botmir. Hah? Peter Botmir. Peter. Ini? Randi Batesin. Randi. Om siapa? Felix Nanulaita. Felix Nanulaita, ya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share, ya.